Questa era la parte autostrada. Lì adesso c'è il casello. Stai riprendendo? Cosa stai facendo? Cosa stai facendo?